2025 воӧ Айму вӧсна Ыджыд тышын вермӧмлы 80 во. Тайӧ ыджыд кадпас кежлӧ колӧ дасьтысьны водзвыв, пасйис регионса веськӧдлысь «Победа» оргкомитетлӧн заседание дырйи. Туйвизьяс лыдын ветеранъясӧс казьтылӧм. Та серти уджъяс нуӧдӧны муниципалитетъясын. «Победа» оргкомитетлӧн комиссия ветліс Ухта да Койгорт районъясӧ. Медводз пасйисны челядьӧс чужан му радейтны велӧдан удж. Ветеран, военнӧй операцияӧ пырӧдчысьяскӧд аддзысьлӧмъяс, поисковӧй ӧтмунӧмӧ да быдсикас акцияясӧ пырӧдчӧм, памятникъяс пелькӧдӧм. Волонтёрские объединения Койгородского района активно... Койгорт районса волонтёръяслӧн ӧтмунӧмыс тшӧкыда пырӧдчис ставроссияса акцияясӧ. Матӧ 500 письмӧ ыстӧма наӧн передӧвӧйӧ да госпитальӧ. Георгиевскӧй лента, «Победа» ӧшиньяс, гӧрд гвоздика, вермӧмлӧн сись. Таво медводдзаысь йитчӧм «Стена памяти» акция. Ухтаын выльмӧдісны куслытӧм би мемориал, Ярега да Водный посёлокъясын «Слава защитникам Отечества» памятникъяс. Пуктісны казьтылана пасъяс Айму вӧсна Ыджыд тышын петкӧдчысьяслы. Успенньӧ шойнаын эм «Слава аллея» налы, коді погибнитіс СВО-ын. Работа по сохранению памяти. Уджыс ыджыд нуӧдсьӧ велӧдчысь олысьяскӧд, но эмӧсь и тырмытӧмторъяс. Медшӧрыс, эмӧсь Айму вӧсна Ыджыд тышын петкӧдчысьяслӧн гуяс. На йылысь вунӧдӧмаӧсь. Найӧ турунзьӧны, талун колӧ сьӧм, мед пелькӧдчыны. Ухтаын комиссия ветліс ӧкмыс шойна пиысь кыкӧ. Шудаягын аддзисны шыбитӧм гуяс. «Победа» оргкомитет тшӧктӧм серти нуӧдӧны туялӧмъяс. Корсьӧны вунӧдӧм гуяс и найӧс пелькӧдасны. Но оз пыр артмы тайӧс вӧчны ӧдйӧ. Паспортизация на данный момент у нас продолжается. Водзӧ мунӧ паспортизация, гожӧмнас сигӧртам удж. Кыскам татчӧ юнармеецъясӧс, военнӧй-тактическӧй ворсӧмъяслысь федерация, том йӧз сӧвет. Но ыджыд удж вӧчӧ, а кольӧм гуяс серти со мый, мукӧдсӧ ог вермӧй тӧдмавны. И мукӧдлӧн кодзув эм, но мортыс абу ветеран, ми уджалам та серти. МВД-ын тышъясӧ пырӧдчысьяс, ветеранъяслӧн котыр да боевӧй братство йӧзӧдісны Георгиевскӧй кавалеръяс йылысь небӧг. Водзын нӧшта кык петас. Ӧти сиӧма кӧр видзысьяслӧн батальонъяслы, мӧдыс на йылысь, коді тышкасис Войвыв Кавказын. Владимир Викторович, подготовлено письмо для того, чтобы... Владимир Викторович, дасьтӧма письмӧ, виччысям небӧг водзӧ тіянлысь кывъяс. Локтан воыс Чечняса тыш заводитчӧмсянь 30 во и 15 во операция сигӧртӧмсянь. Ыджыд пай пуктӧны уджӧ поисковикъяс. Таво тырӧ 20 во нин миян медводдза отряд «Северная звезда» уджлы.